መርሐባ ብኩም ወዳለ ዲብ አሌኩም። ቀድረ ሰላመትና ከበጦ ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት እግል ዮም ምሴ ዱሉይ ለሀላ አክባር ትግረይት እግል ቀድሙኩም ቱ። ከሰልፍ ለዐበይ ርእስ ለአክባር እቡ እግል ነአስተብዴ። ትብርዓት እግል ረዘቆ ሰንዱቅ ኮቪድ 19 ግባእ ሀላ። ዲበ ናቅፋ ሰደይት እግል ሕጉዛም ሰርገለት። ዲብ አደቃይሕ ጋብሆት አንበጣ ግብእ ክም ሀለ ሸረሐ። ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ዲብ እድንያ ተስሐበብ ክም ሀሌት ተአመራ። ተእሲር ኮሮና ቫይረስ ዲብ ክጡጥ ጀዋት ብዙሕ ሽንርብ ውእደ ክምሰል ወደ ሸረሐ። ቱርክያ ወሩስያ ኤታን ዝቤሕ ሕገ ሚሳኤል ክምሰል አተፈቀያ ተአመራ። ተፋሲሉ እግል ንትዐዴ፣ እግል ረዘቆ ሰንዱቅ ሙዳፈዐት ኮቪድ 19 ዲብ ዐድ ወካርጅ ለነብሮ መዋጥኒን ናይ ማል ወመዋድ ተብርዓቶም ለአተላሉ ክምሰል ሀለው ውዛረት ዓፍየት ሐበረት። ለውዛረት ዲብ ኤሬና እብ አሳስ ለነድአቱ አምዕላይ ተቅሪር፣ አሰይዳ ሳባ ሀይሉ ወወልዳ ሰይድ አብርሃም እስያስ አፈወርቂ 5000 ናቅፋ፣ ዲብ ኢማራት አቡደህቢ፣ ዱበይ ወቅብለት ኢማራት ለነብሮ መዋጥኒን ክም አተላላይ ናይላ ዲባ ሐልፈ ሳምን ለአፍገሮ 131100 ደርህም፣ አዜማ 1187300 ደርህም በረዐው። ምን እሊ ለ1101000 ደርህም ስሞም እግል ትሸረሕ ለያሐዘው ክልኦት መዋጥኒን ክል ምኖምካ፣ 5000 ወ5500 ልትበርዑ ዲብ ገብኦ፣ ሐተ ስመ እግል ትሽረሕ ለያሐዜ ዲብ አውሮፓ ለትነብር ወጠንየይትመ 3000 ዩሮ ክምሰል በርዐት ሰፋረት ኤሪትርያ ዲብ ኢማራት አተአመረት። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ መሕበር መደረሲን ኤሪትርያ 1005000 ናቅፋ፣ በዐል ሰገን እድንየይት ፍንዱቅ 75000 ናቅፋ፣ ናዲ ርያደት እስመንቲ 50000 ናቅፋ፣ መአሰሰት እስፈንጂ አስመረ 50000 ናቅፋ፣ ማሕበር አክትበት ክታብ ቅዱስ ኤሪትርያ 30000 ናቅፋ፣ ማሕበር ስኒት አንፋር ሎጂስቲክ ኤሪትራኮ 10000 ናቅፋ፣ በዐል መጣም እንዴ ጂዝም 10000 ናቅፋ፣ ተወልደ ግላስ ዎርክሾፕ 10000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ላዮን ሲቲ 10000 ናቅፋ፣ ማሕበር ተዓውን መድረሰት ሰውረት መንደፈራ 10000 ናቅፋ፣ ማሕበር ሃይማት ክደማት አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ 5000 ናቅፋ፣ ማሕበር መድሃኔ አለም አባሻውል 3000 ናቅፋ፣ 30 አፍራድ ሄኒ ዝያድ 206000 ናቅፋ ወ900 በረዐው። እምበል እሊ፣ ማሕበር ሰብ ታክሲ መንደፈራ ወድዋረ 25000 ናቅፋ፣ ሰብ ቦጣት መንደፈራ 21000 ናቅፋ፣ አንፋር መክተብ ወምደራእ መዳርስ ፈርዕ ታዕሊም ምዴርየት መንደፈራ 14531 ናቅፋ፣ በዐል ፍንዱቅ ሉና 10000 ናቅፋ፣ በዐል ፍንዱቅ መረብ 5000 ናቅፋ፣ ክልኦት ምን ስካን መዲነት እብ ዓመት 12000 ናቅፋ ብርዓም ህለው። እምበል እሊ፣ ዲበ መዲነት ባጼዕ ለህሌት አካን ሐምበሶት ግርጉሱም በህለት ግርጉሱም ቦቴክ 20000 ናቅፋ፣ ሸቃለ እዳረት መዲነት ባጼዕ 33000 ናቅፋ ልትባርዑት ህለው። እምራዶም ለሸቁ ሸባባት ዲብ ምዴርያት ባጼዕ፣ ግንዳዕ፣ ሽዕብ፣ ፍሮ ወናቅፋ ዲብ አቃሎት ፈህም ሸዐብ ወሰደይት ሕጉዛም ለረከዘ ወራታት ሰርጉል ህለው። ዲብ ምዴርየት ናቅፋ ምስላ ምን ዮም 2 አብሪል ዲብ ፍዕል ውዕል ለሀላ እግል ከርዐት ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ለፋግራ ማምሬሕ ዲብ ሕሳብ እንደ አታ ዲብ ሸቁል ዮመቴ ዲብ ሸቁ ለነብሮ ሕጉዛም ናይ እክል ወአላት ነዳፈት ጋብአት ህሌት። ምና ምዴርየት እብ አሳስላ በጽሐተና ሐብሬ እብ ሰብ ደካኪን ሃይባት ክዳማት መዲነት ናቅፋ እግል 204 የተይም ወድቡራም 80 ኩንታል እክል ዲበ ምዴርየት እግል ለህለው ሰብ ወሰዋጌን መከይን አላት ነዳፈት እብ ሰደይት ሀበው። ምዲር ለምዴርየት አሰይድ ያዕቆብ እድሪስ ዲበ ሀበያ ሐብሬ፣ ለመባደረት ተአምርተ ናይላ ዐዋዲ ሸሪፍ ናይ ሰደይት ወመራዓየት ሕድ ሸዐብ ኤሪትርያ ክምሰልቱ እንዴ ሸርሐ፣ መዋጥኒን ብዕዳማ ሐድ ቅድረቶም አሰሮም እግል ልትረው ክምሰል ልሰው ሸርሐ። እት መዲነት ዐሰብ ገሽለት ሕማም ቫይረስ ኮሮና ወመደረቱ እግል ትትከረዕ እብ ሕኩመት ለፈግረ መምሬሕ፣ እብ ተስሂል እት ፍዕል እግል ልውዓል ለትገብእ መታብዐት እብ ምስዳር እግል ትተለ ወጅብ። ለዐባ ክፋል መምሬሕ እብ ዋጅብ ዲብ ፍዕል ውዕል ምንመ ሀላ፣ ምን አዜ እግል ልሰያሕ ለወጅቦ ናእሽ ለመስል ምናተ ምስል ጠቢዐት ዐደዮ ሕማም ዲብ ልትሬ ለለአስፍ ዝህረት ጋቢእ ክም ሀላ ወኪል ኤሬና ሐበራ። ሐቆ እዝህር ለትትሬ ሐረከት ሸዐብ፣ ሽሩጣት መትራያም እጅትማዒ ለአመመት ክምሰል ኢኮን፣ ዲብ ገሌ ደካኪን ሄኒ፣ እግላ ገሽለት ገበይ ለልሀይብ መትአካብ መትናፍዖት ክምሰል ልትሬ ምነ ካሜረት ኤሬና ለወሰቀቱ ቱ። ዲበ ሐልፈየ ሰለስ አምዕል ዲብ ምዴርየት አደቃይሕ ለአተ አምባጣ፣ ውዛረት ሐርስ ምስል እዳረት ምዴርየት፣ ሸዐብ ወጀሃት ብዕዳት እንዴ ተዓወነት እበ ለወዴቶ ወራት ረሸዶት ወረሾት ደዋ እንዴ መደረት እንዴ ኢሰብብ ክምሰል በዳ ወኪለት ኤሬና ሐበረት። እሊ ምን ኢትዮጵያ እንዴ ትበገሰ ሰልፍ ዲብ ምዴርየት ሰንዓፈ፣ ሐር ሄኒ ዲብ እንክር ምውዳቅ ጸሓይ ምዴርየት ጸሮና፣ ምኑ ዲብ ባካት አሸራ፣ ዐድላጄ ወሕሪት ዲብ ምዴርየት አደቃይሕ ሐቆ አታ፣ ዲበ ሐልፈ ሰነብት ዲብ ተኮንዳ አካን እምር ሄኒ መሓዝ ቡረ ክምሰል ከረ፣ ዲብ ዮም 13 አብሪል እታ ትባጽሐት ላሊ ዲበ ምምያዩ ደዋ እንዴ ትረሸ በዳ ከሀላ። ሰብ መቅደረት ውዛረት ሐርስ ዲበ ምዴርየት አደቃይሕ ዲበ ሀበው ሐብሬ፣ ለአምባጣ ናይ ባዶብ ዲብ ገቢእ 10 ሄክታር ግልቡብ ክምሰል ዐለ ሸርሐው። ቀደም አርበዕ አዋርሕ ዲብ ገሌ ክፋል አቅሊም ግብለት ለትረአ አምባጣ ዕጨይ፣ እብላ ለትመስል መዓወነት ዲበ ሐርስ ወቃትራ መደረት እንዴ ለእጀሬ ደዋ እንዴ ትረሸሸ ክምሰል በዳ ለልትፈቀድ ቱ። ሐይሳም መተቅብለት አክባር ዐድ እትለ ታምም ሀላ፣ ሐቆ ለመትዐደይት አክባር ካርጅ። እብ ደረጀት ዐለም ብዝሔ ለእብ ኮሮና ቫይረስ ለትጸበጠው ዝያድ ክልኤ ሚልዮን ብዝሔ ለእብ ሞተው ሄኒ ሐድ 128 እልፍ ክምሰል ባጽሐ ዲባ ልትሀደግ እቱ ለህለ ወክድ፣ ዲብ አሜሪካ ማለ 14 አብሪል ምነ ቀደም እለ ለዐለየ አምዔላት ለትወቀለ ቅያስ ሞት ትሰጀለ ከሀላ። እብ ዓመት እተ ሰሜት ዕለት ዲብ አሜሪካ ሌጠ ሐድ 2500 ነፈር እብ ኮቪድ 19 ክምሰል ሞተው ተቃሪር ዓፍየት ዲብ ለሐብር፣ ዓም ብዝሔ ማይታም ዲብ በዐድ ዝያድ 26 እልፍ ብዝሔ ለትጸበጠው ሄኒ ዝያድ 614 አልፍ ክምሰል ባጽሐው አፍሀማ። ዲብ እስፓንያ ወፈረንሳማ ዲበ ሐልፈያ 24 ሰዓት ሐድ 800 ነፈር ክምሰል ሞተው ሸረሐ። ዲብ እስፓንያ ክም ዓም እብ ኮሮና ቫይረስ ለትጸበጠው ዲብ ሐድ 180 አልፍ ልትወቀል እት ሀላ፣ ብዝሔ ለእበ ቫይረስ ለሞተው ሄኒ ዲብ ዝያድ 18 አልፍ ዜዳ ከሀላ። እት ፈረንሳ ብዝሔ ለትጸበጠው 143 አልፍ ብዝሔ ለሞተው ሄኒ ዲብ ሐድ 16 አልፍ ወቀለ ከሀላ። እትለን ለሐልፈያ 24 ሰዓት እስፓንያ፣ ኦስትርያ፣ ለቅሩረ ዐላ መንዕ ሐረከት ዲብ አካኑ ዲብ እንቱ፣ ገሌ ሸቃለ ዲብ አካን ሸቅሎም እግል ለአቅብሎ ሳምሕ ዲብ ሀለያ፣ ብሪጣንያ፣ ፈረንሳ ወህንድ ላኪን ናይ መዲድ ምስዳር ነሰአያ ከሀለያ። እተ ግዳ መርከዝ ገሽለት ቫይረስ ኮሮና ጋብአት ለህሌት አሜሪካ ሄኒ፣ ቅድየት ረፌዕ መንዕ ሐረከት ኮፎ ልግባእ፣ ለአተላሌ ወለ ለትከራዕ፣ እተ ክምሰልሁማ ብዕድ ምስል እቅትሳድ ለገይስ ሓጃት ምን እግዳ ለላትክሕድ ርእስ ጋብአ ሀላ። እብ አሳስ ተቅሪር እቅትሳድ ቅሩር ለሀላ መንዕ ሐረከት፣ ዲበ እቅትሳድ አሜሪካ ክል አምዕል ናይ 25 ቢልዮን ዶላር ከሳር ለአጀረ ሀላ። እብ ሰበብ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ዲብ ክጡጥ ጀው ዝያድ 310 ቢልዮን ዶላር ከሳር ክምሰል ጀሬት ተቃሪር እቅትሳድ ሐበራ። ለከሳር እቅትሳድ ምና ቀደም እላ ለትወገመ እብ ሐድ 25 ምእተይት ክምሰል ዜደት እንዴ ሸርሐው ለተቃሪር፣ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ዲብ መደት ሐጫር ሕኩማይት ከርአት እብ ዕጹፍ እግል ልዚድ ክምሰል ቀድር ሐበረው። እድንያይ ክጡጥ ጀው እብ ሰበብ ኮሮና ቫይረስ ከሳር 250 ቢልዮን ዶላር እግል ልሳድፍ ክምሰል ቀድር ወግም ዐለ እግሉ። ምናተ ምስል መትመዳድ ወቀት መንዕ ሐረከት ለከሳር ክምሰል ዐቤት ለልትሀደግ ቱ። እሊ ክና ዲብ እንቱ፣ እብ ሰበብለ ሕማም እቅትሳድ ዐለም እትላ ሰነት እላ እብ 3 ምእተይት እግል ለህጎጌ፣ እሊ ሄኒ ሐቆ 1930ታት ለአካ ክምሰልቱ እድንያይት ሰንዱቅ ማል አትአመረት። መነዘመት ምጅልስ ቅረን መሻክል ኮሮና ቫይረስ ዲብ እቅትሳድ ዐለም ለሰብቦ መደረት ቀሊል ክምሰል ኢትገብእ ምን ቀዳመ ሕዝርት ክምሰል ዐለት ለልትፈቀድ ቱ። ትርክ ምን ሩስያ ሕጌ ሚሳይል እት ትዛቤ ለአፍገረቶ በርናምጅ እግል ተአብጥሮ ምን አሜሪካ ለትቀደመ እተ ሊካ እብ ድግማን ናክረቱ ህሌት። ለኤስ 400 ለልትበህል አስለሐት ጥውር መቅደረት ዕስክርያታ ዲብ አዳቀቦት ዶር ሰኒ ክምሰል ህለ እግሉ ለሐበረት ውዛረት ካርጅየት ትርክ፣ እሊ ኩሉ ረአሱ ለኢልትበደል ማብዳእ ዐዳ ክምሰልቱ ዮም 15 ወርሕ አርበዕ አትአመረት ከህሌት። አወለይት መርሐለት አስለሐት ጥውር ዲበ ክፈለት 2010 ለትሰለመት ትርክ፣ ካልአይት መርሐለት ዲብ ደንጎባ ናይ እለ ሰነት እግል ተአተላልያ ክምሰልቱ ተሐብር ጸንሐት። ለአስልሐት ምን ጠውሮት መቅደረት ድፋዕ ትርክ ወኬን እግል አሜሪካ ልግባእ ወሰበ ሸሪካት ፈርሀት አምን ክምሰል ኢካልቅ ርኢስ ትርክ ሸርሐ ከህላ። ትርክ ወሩስያ ዝቤ ናይላ 2.5 ቢልዮን ዶላር ለዐውሉ ሕጌ ሚሳይል ዲብ ሰነት 2017 ክምሰል አተፋቀየ ዲቡ ዲብ ልትአመር፣ ፈርሀት ክምሰል ካልቅ እተ ለትትቃረም አሜሪካ፣ ዴፍዕ እግል ኢታውዕሎ ትትላከ ክምሰል ጸንሐት ተቃሪር ለአፍህሞ። ለእትፋቅየት ዴፍዕ ለሐኩመ ወዐለት አሜሪካ ዲብ ትርክ እግል ተአዝብዮ ስትትት ለዐለት ኤፍ 35 ለጅንሱ ጥያራት ሐርብ ተአበጥሮ እት ህሌት፣ እግል ጥያሬን ትርክ ተህይቦ ለጸንሐት ተድሪብማ ክምሰል አብጠረቶ ለልትፈቀድ ቱ። ቀደም እለ፣ ቻይና ወህንድ ለዛበያሁ ሕጌ ሚሳይል ኤስ 400 ዝያድ 400 ኪሎ ሜትር መሳፈት ረያም እግል ለሀደፉ ናይ አፍሸሎት መቅደረት ለቡ ክምሰል ልሸራሕ ለልትአመር ቱ። ሐይሳም መተቅብለት ናይ ዮም ምሴት አክባር ትግሬ ዲብለ ታምም ሀለ። ምስል ለተለ በርናምጃትና ምሴት ኬር ወበረከት።